Muy buenas tengan a todas las personas que me siguen en mi página de YouTube. Hoy nos encontramos una de las agencias de acá de San Juan Mixtepec que se llama Yucunani. Hoy, 25 de abril, es el día que se festeja el Santo San Marcos y es el día que se festeja acá en la Cueva de la Lluvia de acá de Yucunani. Ojalá les guste el video y lo compartan. Takundixo kueni ni vii lu kue na nchee video ña skanu ña página ña kumi ña YouTube ra. Kii vichi vatsive ndatave ña Yucunani, iin agencia municipal ña kumi ñuu yo'o ra ña. Ndakua tatsavi kue cha kumi chuun tsa'a ra permiso ña vatsive ndatava. Vichi kui 25 abril, kii San Marcos kua ña ndasakanu na viko lu yo'o ra, kumi na iin ve'e savi yo'o ra. Ña tsa'a ra vatsive ndatava vasu xolu tava kuni kueni nixi sa'a kuena, o sa'a na misa, nchia kua ndasakanu na yo'o ra. Ña tsa'a ra vatsi ndatava vasu xolu tava kuni kueni nixi kaa ñuu yo'o, nchi kua kumia ra. Ndakua tatsavi ndixo kueni ña nchee kueni video ña skao ra. Sa'a compartir tu kueni ra, chika kueni comentario ra. Ña nchika ndoyo so'o kueni ra ña nako va kueni. Ña michumi nuu ndatava yo'o kuu ichi lua kua nixi nani nuu nga ña ve'e savi, ña kava savi ña nga Yucunani yo'o ra. Chi yutu lua nga chumi nuu ndatava, ika kuu nuu nga ve'e savi. Tatu nchii kii kuni kueni ña kitsi kueni kunchee ni yo'o nixi kaa ra ña. Chi sua kitsi ni kueni ra, yo'o nga iin captación ña chikui. Yo'o ra kitsavi yo'o ra. Na na kua ichi lua ra chen lua nga nixi nani ve'e savi. Tatu nchii kii vatsi kueni kunchee kueni chi sua. Ña michumi nuu ña nisono nikaina yuu yaa lu kuu nuu ña nixi nani ña. Yo'o kuu ichi lua kua ña ve'e savi ña nga Yucunani yo'o ra. Tatu nchii kii vatsi kueni ra, na kitsa vi kueni loma lu yo'o ra ña nixi nani tsana ichi lua ri tsani kaina. Ma pintura kuani kaina ndi yaa yo'o ra. Yo'o ra tsandaa so nixi nani nuu nga ve'e savi ña, ña ñuu Yucunani yo'o. Yo'o nikitsa chumi kuu ña ve'e savi ña kaa kuena kumi nixi nani Yucunani yo'o ra. Va'a nchua yee kava lu ra tatu ña kuni kueni kitsi kueni kakanu kueni ra ña yo'o kua nche'o misa na nchee ra. Ña ño kuu ve'e savi kachi kuena Yucunani yo'o kuu kava lu kumi kuena ra. Kii vichi 25 abril kua ndasakanu na viko San Marco. Tsa'a ra ña tu ya nixi nani ña. Vichi kua ndasakanu na kii lu yo'o ra. Tsa'a ra vatsi ndatava vasu xolu tava kunchee kueni nixi kaa ve'e savi ña kumi kuena Yucunani yo'o. No, así está bien, pero sería, no, así, así, así como está bien. Bueno, vamos a comer para disfrutar, Bueno, vamos a participar, hermanos, de esta misa. Mira, de tu zapato. hermanos, y A la casa del Señor, ya están pisando nuestros pies tus umbrales. Aleluya, aleluya, aleluya. El Señor esté con ustedes. Del Santo Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, Jesús dijo a los fariseos: "Yo soy el buen pastor. El buen pastor da la vida por sus ovejas. En cambio, el asalariado, el que no es el pastor ni el dueño de las ovejas, cuando ve venir al lobo, abandona las ovejas y huye. El lobo se arroja sobre ellas y las dispersa, porque a un asalariado no le importan las ovejas. Yo soy el buen pastor, porque conozco a mis ovejas y ellas me conocen a mí. Así como el Padre me conoce a mí y yo conozco al Padre, yo doy la vida por mis ovejas. Tengo además otras ovejas que no son de este redil, y es necesario que las traiga también a ellas. Escucharán mi voz y habrá un solo rebaño y un solo pastor. El Padre me ama porque doy mi vida para volverla a tomar. Nadie me la quita, yo la doy porque quiero. Tengo poder para darla y lo tengo también para volverla a tomar. Este es el mandato que he recibido de mi Padre". Palabra del Señor. ¿En la agencia? ¿Cuándo? ¿Hoy? Ajá. No, todavía tengo una misa ahorita. ¿Ah, sí? Varias. Lo dejaron pendiente la misa. Como que este año hubo más fiestecitas de San Marcos. Ajá, sí. El año pasado no hubo. Ajá. ¿Ya fue en Cabayúa, todavía no? No, fue el otro. Ah, sí, fue el otro, tal. A mí me tocó Llano Colorado. Ah, sí. Y se vino por acá. Ya yo vine para acá. Pero anda, no, desde la mañana, pues. También los Cuá, parece, también celebran San Marco, ahí hay una casa de lluvia también. Ajá. Por acá en la loma también. Y ya está muy seco también, ya no hay alimentos para los animalitos. Pues en la mañana la noticia decía que va a seguir aumentando la temperatura. ¿Te imaginas? Pero sí hay que hidratarse con aguardiente, papi. Sí. No se vaya a desmayar uno en el camino, ¿eh? Se desmaya uno, ¿eh? Muchas gracias, ¿eh? Gracias, Didi. Pasa, vení. Voy a regresar porque voy a una visita. Tenemos más visitas, ¿eh? Va ti chito, chito ni tsi kitsi ni, nio ni chito ta sa. Tsi kitsi ni. Ta tsi na ta tu'un ta lu ta ña. Ta yu ja ra. Ti ya kua utsi ya utsi lu ya jara. Ntaka kue ña xitoyu, tata me ji o tsi. Kue ja ya ntaka kue tu'un kue ñani ra kue. Tsa ni tsa kue Yukunani ko ko ra. Tsa chi tu ña. Ña pa la ja sara. Kitsi kue ni yo tu ra sa, sara ntaka lu ra. Ngani sa. Tanjin tu tolu a. Ini ya. Ngai ngai. Teo se xo ini. Hay muchos moscos acá adentro. Ah, acá, sí. Yukuya, Yukuya. Ah, Yukuya, Yukuya, Yukuya San Marcos. Ajá, Yukuya San Marcos. Dime San Marcos, Yukuya. Tono sa, kichi na ra. Ya. Soso na ya. Ni soso na ya kui na ka. No ya kui soso na. Tana, chika ta na tsi va. Kana tsi na. La kui na va ya. Kui na va ya. Ani kuu na anjo aña tu'un ña. Tu'un ña. Ka'an ña tono sia jo ña sa kue ni viko lu ña. San Marcos. Ani kuu na ani. Sa na a, sa na ki jibe jan sa no ki jibe. Na, inka. Yo ti sa kua ye kua. Tono mee ra ña, sa tsini, ña tsini kua ku ye ña. Kua. 65 va tsi tsini, tana mee ra tsi tsini sa. Ajá. Isa tsi kitsi tsi. Su tata mpa yo tsi ña. Kue sa va ko xitoyu. Tsi kitsi. Tsi sara tana yo ko yu lio ni tsi jeri. Kitsaa na ra. Kitsaa na ra ña. Inka. Ti tsi lu yo'o. Yo van du ña, yu du ña. No tsi tu na. Tana tsi tu ra. Yu yaxi lu kan du ra. Yo ra ña. Sara. Ikan ra kitsaa ra. Tu ra sutsa lu. Ña, nin ne lu sutsa vixi. Tsaki ndu ra jara ña. Su su andu kucha savi. Ari nzi nuna, jara va anzi. Ari yo ra, yo ra inka yu ña. Tana inka ya yavi ndu tu ña. Inka yavi ndu tu, ajá, yavi, nge yo. Inka yu ña, savi tachi, savi iin, savi, savi xeen. Cha ndu tu ndi. Cha ña, yo tsaki kue ra sutsa lu ra. Jara kitsaa lu su ndu, ndu nde kue. Tana ntiki kumi chuni. Kua da. Sara ña, tsaki ra sutsa lu ra, tu ra ña, sutsa lu ra. Sara kayu, kayu, kayu jara. Tatu ña. Teku je o inka la la iin, iin nikanti ni sa lu skani ñu'u. Ajá. Skani ñu'u jara. Cha ka kuu ña kun kini isu. Cha tatu ji ja tatu ji di kuu sara. Sanga kuu ña. Ji sua skani ñu'u cha yo kuu ña kun kini isu. A tatu sua tu la skani ñu'u sara. Cha ka kun kini isu. Cha ka kuu ña kun ni ne di. Cha sanja, sa no sanja tu so ke ña. Kachi ra na ko'on jara. Koo listo so ta na kuu ji ya. Ma skani ñu'u nuu ra. Koo listo so ko kun ku sa ko di ra. Ajá, iin lu ra, tana lu. Tisu kua utsi ta kuiya, utsi uvi ta kuiya yu jara. Sara ña, ntakaa tsa'an yu. Tana kuni yu, bueno, mee ra, tana nta'vi kuu jara. Ikan ra, kee ka nta ra ninu jara ña. Inka yee, koto ntikachi lu, yee, tana isu nu, yaxi lu ntsiku, sa'ma kue tsana. Tsa sara ikan ra, ntakaa ra tsa'an yu. Kee staa lu, yati jara. Ikan ntakaa ra tsa'an yu jara. Iin xitoyu. Ya. Di Micasio nani ra. Jara tana kue kini nchu'a ra tana. Kue kini nchu'a ra jara ikan ra. Sara nikitsaa kue yo ni tun ra ñu'u jara. Ikan ra ña. Sara nikana ñu'u nuu ra cha kue nchu'a ra tana nchu'a, nchu'a ra kini ra. Kue kini ra. Mee sa yuku ki kue tsi ra tana ntava kueti. Sara ka ira, vichin sara kun kin tini kasa ka kachi va jin. Di kue jin san, di sto Lino, di sto Andrés, di sto di Micasio, di ta Tilio, di ta Modesto. Kua ada la kun jara kitsaa ven tu de. Jara kachi kue ra ña, vichi ra kun kin ti kasa ka ira tsi ña, xito di Micasio. Ikan jara ña. Jiko ra ma kuu sa ira, mi nuu ña nikitsi ñuu lua. Nuu ña nikitsi ñuu lua, jara sana ña. Ikan sara ntsa kue, jara kachi ra, kua kuncha uri ña, sa kun ka'nu ti ira. Sara ikan ra nuu ña, ve kun ni ja jara. Na koo yu, na kivi so kuu ira, jara sana. Jara sa kachi kue, jara sana ña. Ni ki kue ña, kuu, va tono kuu, ka'nu nikuu kue, jara. Ikan sara ña. Sara ikan ra, kantu ni ña. Tuichi viejo meso. Ta nika ra nuu ka sara. Jara nche katsi ta nika ra nuu ka jara. Sata nche ra yutu ra. Ñantini. Ñantini jara, nikani adini sara. Listo sere ntsa tika ira jara ikan. Inka ikan ña sara ña. Ikan ra nikitsaa ti va chi ni nuu cha ni sisa ra. Ti u ma yu i ra tatu na sia, na tu na sia o me ko ra kana ra dio. Sara ikan ra ña. De di. Yavi ko su ti chi ñu ti, ñu ti va sa ni ya, yati ni ya. Koto lu ji chi ni ya. Nintata sa nintata ri ñu ti va sa sa nikitsaa iin tina ka'nu. Rojuena tsi nani tina jan nikitsi. Sara ña, nika kui kui, nika kui kui ni pi di jara. Ikan dan tun tun yu si na jan ni kun je, cha mee, ja san nikitsaa kui mee cha san. Jara ña, nikava su ti jara san si, tana sana. Ya tono yo'o ya, yo'o ya, va an chu, a sai tun tatun no. Yuku ña, na. Ña ntakani xoo. Tono yo'o ra nchi, tono nchi sa'a kua, nchi siki kitsi kue ni, a ku ntakani xoo lu nchi, tono nchi siki kitsi kue ni, tsika kue ni, a tono ña ntakani xoo lu tava na. Kue na ku, bueno, cha ra koto na. Tono nchi kue na yee gustu, tono ko va'a michu'ni nivi kua ni kitsi michu'ni. Cha tatu yee na gustu, tono yee voluntario na kaka na. A xu'un lu kui, a sana na, a chuun, a kolo, a stiki a. Ña kakan na ra. Cha ikan ra ntinuu ini na vatsi na tsi veladora lu ka na. Ka me ka ina ni, suu ña ancha ni xini tsi so, ka me ka ina, va suu ka ya na ra ka na. Tono tsikan na yuku. Obra lu kuni na yuku. Tono a sana na koo a, xu'un na koo a, carro na koo a. Tia ntinuu ini na vatsi na, tatu ña, inka vatsi na tsikan na ña ntinuu ini na. Cha tia tono mee ko ra kue ntakani na nuu, ma ntakani na nuu. Tono kii koo ka michu'ni ntakani na nuu. Ntinuu mee na ni tsi anu na, vatsi na tsi veladora. Ikan ka me ka ina ni, ka me ka ina ni tsikan na ña, ña ka kuu ña tsi sa'a na tono tiempo ra. Kua'an na tsikitsi yo, te tono ña nta tsiyo sana na, suu a ma tsiyo sana na. Tsiyo sana na, xina ra, ta tono yo'o tsikan na ti, ta tono ni kaya tini. Ya nuu na, na ti tuku na tsiko. Ajan, ña ka kuu ña tsiyo. Cha ña, ta kitsi kue na, tsikan na kue ña lu, kue ña yukuan tsiniñu'u na ra, nchi va na na kitsi na. Cha suu veladora ni a, ña, iin chu mo lu tsa'ni na, iin ña kani, ña kani kua sa'a na ra, ka ve'e ñu'u kitsaa na ra, ka me ka ina ni, tsikan na, iin hora, tani iin koo ña kua ve'e ñu'u. Tan sa'a ka yee nuu ka na, yee nuu ña kua'an tsi nuu toto lu ra. Ka sa ni kii ku na yo'o, ri tono ve'e ñu'u lu kui, tsi kitsaa na, tsikan na ña, obra lu kuni na ña, xu'un na koo a, kiti na, stiki na koo ra, tsikan na ra. Ikan, cha bueno, mee na ra, sa'a na ri, ntinuu ini na vatsi na tsikan na. Ya, ni so. Nuu ya'a ra, ikan kua cha na, cha ya ña ku kumi na ri, ntinuu ini na vatsi na tsikan na. Ña kui ña yo'o kua, tono tsikitsi na, kua'an na, tsikitsi ta yata ka ra. Ña inka, tono mee ra, ña nta lu kue ra, ma nchi, tono kitsi so ni, ntaka kue cha sa ra. Kitsi ta, tan tsitsa'an kue ra, tono yata ka. Yata ka tsiyo kue stiki ra, tsiyo kue. Inka tsini, tono tsini yo, tsiyo kue stiki ra, tsiyo ntikachi, tsiyo kue kiti, tsiyo ndi sto ndre tsiyo, kue mula tsiyo, kue ncha, kua'a kiti ka tsikuu, suu kue tini tsiyo, kua'a yo a ti, kua'a kue mula tsiyo, tsini ku mba ti yo ya tsiyo kue mula, ncha. Ma suu ka, tsiyo kue tixu'u, tung ki, tono ña nta tsa tsiyo. Cha ña ka va lu, nixi ka'an kue ni cha, tono a ti sivi a. Ña, Loma San Marcos ka'an kue. Loma San Marcos. Loma San Marcos ka'an kue tsi yo'o. Sani va. Ajan, tatu tene kuu yo'o ra, tu ku na ña, tono tene nuu va sa ra. Ña na kuncheko ra, ncha nuu, ncha yoso, ña julio michu'ni ra. Ikan ra ña. Ikan na, ikan na. Ajan, tatu ña. Ina, tono ku na chikuilo. Ajan. Tatu chikuilo. Chikuilo. Cha kuun ya chi sa kita sa. Kuun ya chi ku sa. Ajan, kuun savi. Yo'o. Ajan. Yo'o, to ina tuki yo'o ra. Ajan. Yo'o ina chikuilo. Tatu ta ña, tono xe ta ña kitsaa, tatu chikuilo, kuni ka cha. Ajan, sa. Kuni ka cha ku tsa kitsaa sa. Tsa kitsaa sa. Ajan, sa ku ya tsa kitsi ra. Ajan, tsa kitsaa savi. Tsa kitsaa savi ra. Cha tatu ña ku na, tono takua yo'o ña, na ka'an ko fi tatu na sa'a cuenta ña nchi kii kuun savi ka'an ko. Cha tatu ni tsa'an viko nuu loma yo'o ni ra, ra ni kani loma kua sa ni kani ra. Seguro ma kuun savi. Ncha nta kuun sa. Ncha nta suu kuun savi. Va sa ka'an ko fi tatu ku na uvi a uni, ni cha ni kana ka vi loma yo'o ra. Sani ra ni ka, ikan ra ni kitsaa ni savi. Ni kitsaa savi. Ajan, ni kitsaa sa. Ni kua sa, ni kua sa. Tanto cha ko nuu ma ra, a tachi na ko nuu loma ra. A ra ni kitsaa. Ajan, tsa kitsaa. Yo'o ni ntakani na tsa'nu lu sa. Ajan, ta ni. A mee ra tsi nta na ra yo'o ta nuu, kua yo ra kitsi ve'e ta nuu. Yo'o na ko ña. Mi to, me to ra ni na ko ni kachi ra. Ta nuu ra ni vatsi ra. Ta kita, tachi ra va tu vatsi na. Taka te tu tan cha lu ra san. Taka chi ka. Va'a ni xoo. Cha mee ni ña ku ntakani ni sivi ni ra, ña chuun kumi ni yo'o. Nuu yee ni, nixi nani nuu yee ni? Yee ka ña tono mee kuu ña to tata ya vichi, inka iin kuu representante. Ya. Ñuu, Moisés Velasco. Cha mee ni, nixi nani ni? Vicente Santiago Rojas. Cha ña, ni saa kuia ni? Inkaa yu 75. 75. Ni va'a ni. Ya. Anka sin ki iso. Anka ki, anka. Ci sa sin iso. Sa lun sa. Ci nyama de sa sin sa. Aja. Ani, i su i sa kan no ite ko ya sa na. Ni ko ta. Wa sa ri ta no di me ara to ai sa pin ya. An da si si an ge yo. Aja. Nda. Bueno, tsika tavi na ma kuun savi, ta kii ma kuun savi, savi va'a, nti nu na kua sa ma kui na. Tana yo'o kua kii na yo'o lu na, kee na yo'o sa ko chuun kue ra, ya ra ña'a, tavi kiti cha mu ra, tavi kiti iin chee ko tumi tu ti. Aja. Aja, ta sa va, ntisaa na, ta yata ka. Ta yata. Ta yo ne va ki di na, tsika tavi na ma kuun savi kue. Na kuun savi va'a na. Savi ya na. Aja, ne ka va tsi tsika na, tsi ki di na. Na yata na. Cha ntakani ta ntsa xito ña, skana tuku na yuu lu a ntikaa lu, skana ta tsikana ña ini na ni. Sa tu'un sa'an ti ntakani nti pa yu tu'un ña. Ta tuku nu ña. Ika koko ña kana yo ni mo yo nka yaka ira. Skana yuu lu a ntikaa nu yikua ra. Ko nka chun ka nu yo ni ko nko tu yaka yu ka yu ra. Tatu nikeeta yuu ka tu ni, tu nu yuu lu a ntikaa lu nikee ti. Tu nu ta niskana a ra sa kuun koo, tu nu kuun ta ra. Aja. Ika tu'un sa'an ti ntakani ra tu'un. Xo ni ta ntsi kisi. Nda. Cha ni xi nani ña. Sa chi tu'un na yata ra, sa chi nikuu ra saa ni, a saa ni kaa tu nu too ni. Tu nu skana yuu lu ni. Cha saa ni kaa, saa ni kaa tu chi ña. Tintuu suva nu kantu ña. Yuu ña. Yuu ña ta na tsikana ña. Ma skana tu na yuu lu ni tu ña kuu ña chi. A ti za. A ko na ti za ni. Santa Catarina, ta ña Santa Catarina. Eso no. Eso no tu. Aja. Kana ra saa ni kaa tu nu nka. Inchika chika tu nu sa inka yavi lu ra ikan ra. A tsika skana yuu lu tu nikeeta yuu lu ra. Aja, cha ti ña kue tu ña. Ntisaa kue na yata tu ña. Too lu skana tu skana ña lu ra sa. Ori cha ti nuu vi ra vasu si nuu vi ra. Yavi lu chikaa na tsana ya 5 centavo, 10 centavo, 20 centavo, kue xu'un kua'a lu. Yo'o lu iin yavi so ra chikaa na xu'un lu. Chitu ta mee xu'un kua'a lu inkaa yavi lu. Nda. Aja, nte ta na ntiko ntikuii na nixi ra. Va nta va nti a xo lu mi kaa ra nta ta tiempo nitsa yo ra. Utsa vuelta tsa yo ra. Nta yo'o ma nche kunu chika xo ta va'a tii ni xu'un. Ta wa ne ki di na. Aja, ta va. Ku saa ni va'a nicha ña. Ta savi kue ni ntakani kue ni ñuu kuu ña. Ve'e savi a loma savi a ni ña. Kava savi. Ve'e savi ni. Ve'e savi. To ben kana. Na kuu ve'e savi ni. Nka tu nkue nikoko. Ta tuu lu te ta ni ta na. Tu nu tantu ta nikaa kua. Utsa una vi ka ra. Ta ra nta na ta niko to che te ka ra mee xo ti bola va nta na ve. Ta nu kaa tintuu yu ka. Kanu xeka ni. Kanu xeka ni. Kanu ka e ra ya. Ikan te ra tsa'ni ni a ke tsa'ni a ntikachi, tsa'ni a nti chuun ni. Aja. Ini ka. A ti saa ni chikaa tu ite nu kua ña. Aja. Kuenta tasi ka ta nu kua. Cha ti nti'i ni tsikana tu nu. A nti'i ni tu inu tsikana kue ña vi ra ni tsi nikuu ta tsikana. Tsi nikuu. Ya, san chakina tan que trabajo de acá, pues chakina tsikana ka ni. Nda, señor. Ta tatsavi xi ni ña, tsa kue ni permiso ntatava ve, vasu xoo lu ra ña. Ntakani kue ni vasu nixika ña. Saa kava lu ra ña. Ña va nta kua tatsavi kue ni. Nta tsa nu ña, nta ta vu xo ra ña. Sa xo na koto kue ña. Ko ta nte kue na nte. Nta chiu nu, nta chiu ña. Nta kua ira na. Aja, ña kutu nu xi nani ña, ña kixi ntatava kue ñuu lu va. Ta kua'a nchu'a kue ña, kue ta kue na tsika nta'vi ña, tu ñuu to'o xi norte ya inkaa kue ña. Sa nto koo yo ra ni chaa nuu ña, ni kuna kua kue na ri nu koo tutu kue na nixi ra. Vasu xoo ntakuu ini kue na nixika nu tsanu kue na ra ña. Saa ra vatsi ña, nta ta vasu xoo lu tatsavi kue ni. Felicita. Felicita. Buenos días, vámonos todos. Vamos a de la agencia.